Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 13, 6 months, 2025. De, da·ode, mijalode na·simangna first-o 32 kal·amo. Second-ode beta kal·ana, 77 kal·amo. Anga na·simangna first aro second-o namen tarie on·achim, mijalo tariachimmo. Chingo mijalde anga net-ko ka·onangaijok namen. Salgimikna chingo net namjamo. Stikti bang·an dakoba video-ko upload ka·atnan man·jamo, jeba ong·bo. Mijalode anga na·simangna first-oba, second-oba, second-ode anga na·simangna pial number 77 on·na dongachim. Jeba ong·bo mijalode na·simangna upload ka·atna man·jajokmo. Net-ni a·sel ong·aijok, anga na·simangna video-kode tariachim. Attamosa 6 bajirangni somoiosa chingo net nampila. Net namjani gimin mijalode na·simangna video-ko upload ka·atna man·jajokmo. Jeba ong·bo da·alna anga na·simangna tariatenga. Mijaloba anga na·simangna video-ko tariachim. Ian net-ni a·sel upload ka·atna man·jajok na·simangna. Jeba ong·bo na·simang kema ka·ebojokmo. De da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·baenga. Na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, da·alni house-de, da·alni house-de na·simangna anga minggni on·atgen house-ko, 7, house 7, 5 mo. Ending-de 5, 0. De, da·ode na·simang kal·e niaibojokmo. Je mandean da·alni bako house ra·na sikenga na·sima ra·e nibo. 7 ming 5-ko ra·e nibomo. Angni hisapni gita. Je mandean ending ra·na sikenga na·sima 5 ming 0-ko ra·bo. Na·sima uniko tarie kal·nade namen mijalode iano tarie kal·na gita anga na·simangna. Direct number-ode na·simangna anga mijalo 3 house-ko nonde on·achim, deba 31-ko on·jok, guade 32-ko kal·ahamo. Jeba ong·bo anga na·simangna upload ka·atoba, ia house-de anga na·simangna 2-ko on·achim, ending-de 3-ko, 8-ko on·achimmo, aro 2-ni value-ara 7-ko on·achim. Ian upload ka·atna man·oba na·simang iano house uniko ulta pulta dake kal·giparangsa man·genchim mijalba. Jeba ong·bo mijalode upload ka·atna man·ja, da·alo na·simang uniko kal·na gita man·gen. House aro ending uniko tarie kal·na skanggipa 75, 57, 05, 50, 55, 07, 70, 75, 57, 05, 50 mo. Iano na·simangna mingchigni guti gapjamo, da·alde na·simang tarie kal·na gita man·gen. Maina double 5 ong·ani gimin. House-oba 5, ending-oba 5 ong·ani gimin na·simangna iano namen mingchigni gapjamo. Jeba ong·bo da·alni anga pial number-ko na·simangna ra·baenga, da·alni pial number-de. Je mandean na·simang angni video-ko namnika, na·simang subscribe ka·e donbomo. Da·ode, da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·baenga, da·alni pial number-de na·simangna 33, 44, 66, 99, 88 mo. De, da·ode, na·simang je mandean 88-ko ra·e nibomo, 88-ko ra·e nina sikode, aro ia 66-ko ra·e nina sikode, ia minggniko anga na·simangna all pial ra·na nanggija gita na·simangna select ka·e on·atengamo, jeba ong·bo. Da·alo na·simangna anga pial number-onikode minggnide select ka·e on·ataha. Da·o anga na·simangna an·tangni hisap ba target-ko na·simangna direct number-koba ra·baengamo. Da·alni direct number-ko anga na·simangna ian direct number aro hit number-ode na·simangna pial number-ko ra·naba skaja. Anga pial number-kode na·simangna mingbonga select ka·e on·na skengamo. De, da·ode, da·alni pial number-ko on·atani ja·mano anga na·simangna direct number-ko on·atenga. Da·alni direct number-de anga 0 house-oniko na·simangna select ka·bamo. 03, 04, 06, 06, 09, 09, aro 10. 10 ong·ja, 08-amo. Ia mingbongako na·simang kal·e nibomo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita na·simangna iano on·atenga ia 03 ming ia 06-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. Ian direct number-onide angni isapni gitade iako kal·e nibo, iakon anga target ong·e nikamo. De, je mandean na·simang kusi ong·a ra·ebo. Da·ode, da·alni hit number-ko anga bon·kame on·atnamo. Da·alni hit number-de ian na·simangna 8 house-oniko anga select ka·ba. 83, 83, 84, 86, 89, 10. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia 10-ko ra·e nibo. Aro ia 86-ko ra·e nibomo. Angni isapni gita na·simangna on·atenga. De da·ode, da·alni ian hit number-rangde anga na·simangna on·ataha. De, mijatamni jumangko anga na·simangna aganatgen. Saksa mande ki·ako nikengamo, ki·ako nikenga. Da·ode iano ki·ako nikaniming saksa mandeara ki·iko nioni ruengamo. Nioni ruanigimin manderangara bang·batan jara hanara neming ia me·asakora ki·tangko nioni ruanigimin aganengamo. Ian na·simangna ia ki·i, latrine e·gipa, mandeni latrine e·gipa ki·ide na·simangna 0 ong·aiamo. 0 ong·aia. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nibo 06, 06, ong·jaode 60, ong·jaode na·simangna 0 3, 30 ong·genmo. Anga na·simangna ian jumangko mijaloba namen 3 house-niko jumang nikako anga na·simangna aganachim. Ian mijalode na·simangna video-ko upload ka·na man·jajok. Anga 3 house-ko na·simangna select-ba ka·e on·achimmo, je ong·bo. Select ka·gipaode anga na·simangna 31-koso on·achim. Da·aloba anga na·simangna ian angni isapni gita 0 house-oniko na·simangna direct number-o select ka·e on·jok. Na·simangna anga jumangba nika aro isapoba meliamo. Unigimin na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibo, anga na·simangna jumangkoba piamo. Ian na·simangna mandede me·asa ki·anigimin 6 ong·genmo. 6 ong·gen, 06, 60 dake ra·e nibo, aro 03, 30, 02, 20 mo. Ian dake ra·e nina man·gen, ian minggittam na·simang ra·e nina man·gen, ulta pulta dake ra·e nina kusi ong·ode, ra·e niaibojokmo. Ian anga na·simangna jumangko nikani somoiode na·simangna sualatrongenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e niaibojok. De, da·alni video-de rangsan, nisogipa sakantikon mitela.